Ko te kogaʻala ʻaē ʻe haʻu mai Holo ki Fakatoi mo te hifo ki te faleako Lavegahau, ko te kilometa ʻaia ʻe 8 mo meta ʻe 400 ʻe tele mo tanu ʻo fakatoka ke kolotaʻi. Ko te tau paʻaga ʻo te gāue, ko te 215 miliona falā ʻi te paʻaga Pasifika, ʻe ulu mai te vaega falā ʻaia mai te tohi paʻaga faka-Eulopa ʻo te laga fenua. Ko te ʻu gāue ʻe hū ʻi te tohi gāue ʻi te vahaʻa ʻo te puleʻaga mo te potu fenua ʻaenī. ʻI tona mahino mai ʻi te pule ʻo te Travaux Publics, ʻe faigaʻi fakamalotoloto ke lelei age te kogaʻala ʻaia ke taʻu 10 lā kei lelei. Ko te Travaux Publics ʻaenā tele te ala ʻo fakatoka pea fakaʻosi leva ʻona gāue e te Dumez. ʻE feala ke aʻu atu ki te fakaʻosi ʻo te taʻu kua ʻosi te gāue. Ko te ala ʻe meta 6 anai tona laulahi, meta kipi ʻe 8000 kele pulu ʻe ʻaoga ki tona tanu, ʻe gaohi anai mo te ʻu kauala ke toka lelei ki te hahaʻi ʻalu lalo. Ko te kau gāue ʻo te Travaux ʻe nātou gāue mai te Mōnite ki te Feliaono ʻo te vāhaʻa fuli.